އެހެންމަ ރަމަޟާން މަހެއް ބައްދަލުވެފަ އިންއިރުގަ ފަލަސްތީނުގެ ހާލަތުގެ ވާހަކަ ނުދައްކާ ނިންމާލުމަކީ އެއީ އައިބެއްކަމުގަ ގަބޫލު ކުރެވޭ. ޣައްޒާއަކީ މިއަދު ދުނިޔެމަތީގަ އެންމެ ބޮޑެތި އިމްތިހާނުތައް ކުރެވެމުންދާ އެންމެ ހާލުގަ ދިރިއުޅޭ މުސްލިމު އުއްމަތް. އެތަނުގެ އާބާދީގެ ބޮޑު ޕަސެންޓެއް މިއަދު ވަނީ ބަނޑުހައި ހޫނުކަމަށް ދޫކޮށްލާފަ. ރަމަޟާން މަހެއްގަ ހާރުކާނެ އެއްޗެއް ރޯދަ ވިއްލާނެ އެއްޗެއް. އެމީހުންގެ ތެރޭގަ، އެތަނުގެ ތެރޭގަ، އެމީހުންނަށް ދުވާލެއްގެ ކޮއްތު ނުލިބޭ. ހައިހޫނު ކަމުގަ އެތައް ކުޑަކުދިން މިހާރުވެސް މަރުވެއްޖެ. ކާނެ އެއްވެސް އެއްޗެއް ނުލިބޭ. ބުނެވޭ ގޮތުގަ ރޯލާނެ ހިތްވަރެއް ވެސް، ބަނޑުހައިވެގެން ރޯލާނެ ހިތްވަރެއް ވެސް ނުހުރޭ ކުދިން ގައިގަ. ތަސައްވަރެއް ވެސް ނުކުރެވޭ. އަހަރުމެންނަށް ތަސައްވަރެއް ނުކުރެވޭ. ކީއްވެ އަހަރުމެންގެ ސުފުރާތައް މަތީ މިއަދު އަހަރުމެން ބޭނުން ކޮންމެ އެއްޗެއް ލިބެން ހުރީމަ. އެކަމަކު ހަނދާން ނައްތާ ނުލާށޭ، މި ރަމަޟާން މަހުގެ ފަހު 10ގެ އެންމެ މުހިއްމު ރޭތައް މިއޮއްދަނީ. އޮނަހިރި ރޭތަކުގެ ތެރެއިން ވެސް ލައިލަތުލް ޤަދުރިއަށް އުއްމީދު ކުރެވޭ ބޮޑެތި ރޭތައް އެބައާދެ. ވަރަށް ފަސޭހަވެގެންވާ ކަމެއް ސަދަގާ ކުރުމަކީ، ހަމަ ފޯނު ގެންގުޅޭ ކޮންމެ މީހަކަށް ޓްރާންސްފާ ކުރެވޭ ލާރި އެމީހަކަށް ފޮނުވާލެވޭ ބޭނުން އެބަހުރި. ޣައްޒާއަށް މިހާރުވެސް ރޯދަ ވިއްލުންތައް އިންތިޒާމް ކުރާ ބައިވަރު ޖަމިއްޔާތައް އެބަހުރި. އެތަންތަނުގެ މައުލޫމާތު ހޯދަން އެހީތެރިކަމެއް ފޯރުކޮށްދޭށޭ. އިސްލާމީ އުއްމަތުގެ ބަޔެކޭ ވޭނުގަ މަރުވަމުން އެދަނީ ކެކުޅުމުގަ. އަހަރުމެންގެ މުދަލުން އަހަރުމެން ހޭދަ ކުރާށޭ، ލޯބި ކުރާށޭ. ހަމަ ޔަގީނުން ވެސް އެއްޗެއް ހޭދަކޮށްގެން ހިތާމައެއް ނުކުރާނެ. ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ ޙަޟްރަތުގަ ލޮބުވެތިކަން ބޮޑުވެގެންވާ ޢަމަލެއް ގޮތުގަ ރަސޫލާ ޙަދީޘް ކުރައްވަނީ، "أحب الأعمال إلى الله عز وجل سرور يدخله على مسلم." މުސްލިމެއްގެ ހިތަށް އުފާވެރިކަން ވައްދާދިނުން. އުފާވެރިކަން ވައްދާދޭށޭ. ﷲ ލޯބިވާ ޢަމަލެއް އެއަކީ. ޞަދަޤާ ކުރުމަކީ މުސްލިމެއްގެ ހިތަށް އުފާވެރިކަން ލިބޭ ކަމެއް. ފަލަސްތީނުގެ ކުޑަކުދިން ކައިރި އަހަނީ ކޯއްޗެއްހޭ ކާން ބޭނުން، ބުނަނީ ބަނަހެކޭ ބޭނުންވަނީ. ބަނަހެއް. ނުބުނޭ ދުނިޔެވީ އަހަރުމެން މި ކާ މީރު އެއްޗެއްގެ ވާހަކައެއް ނޫން. ބަނަހެއް އެކަނި ވެސް ފުދެޔޭ ތިމަންނަމެންނަށް. ފޫޖަހާފަ އޮންނަ ރޮށިގަނޑެއް ވެސް އެމީހުންނަށް ވަނީ މޮޅު ކެއުމަކަށް މިހާރު. ނުސާފު ބޯފެން ބޮއެގެން އުޅޭތާ އެތައް އަހަރެއް ޣައްޒާގެ އަހުލުވެރިން. ކަރަންޓެއް ނުލިބޭ. ހާރުކާނެ އެއްޗެއް ރޯދަ ވިއްލާނެ އެއްޗެއް ނެތް. ބަނޑަށް މަރުވެގެން ދަނީ އުއްމަތެއް އެއްކޮށް. އަހަރުމެންނަށް އެހީވެވޭނެ މަގު ތަނަވަސްވެ އެކަން ކުރުމަކީ މިއަދު އަހަރުމެންގެ މައްޗަށް ވާޖިބެއް. އެއަށްފަހު ޙަދީޘް ކުރައްވަނީ، "ويكشف عنه كربة." އަދި މުސްލިމެއްގެ ފަރާތުން ދަތިކަމެއް އުނދަގޫކަމެއް ފިލުވާދިނުން. އެހެންމަ ދަތިކަމެއް ކުރިމަތިވެފަ ހުންނަ މުސްލިމަކަށް ހޭދައެއްކޮށްގެން ވެސް އެ ދަތިކަން ފިލުވާ ދެވިދާނެ. އެއަށްފަހު ބަޔާން ކުރައްވަނީ، "ويقضي عنه دينا." ދަރަނިވެރި މުސްލިމުންގެ ތެރޭ ހުރެއްޖެކަން އެނގޭނެ ވަނީ ދަރަނި ފިލުވާދިނުން. ކޮންމެސް މިންވަރެއް އޭގެން. އެނގެނީ މީހަކު ދަރާފަ ހުރިކަން، އެންމެ ކުޑަވެގެން އޭނަގެ ދަރަނި ކޮންމެސް މިންވަރެއް ލުއިކޮށްދޭށޭ. އޭނަ ލުއިކަން ލިބޭ، އޭނަ ހިތަށް އުފާވެރިކަން ލިބޭ އޭގެ ސަބަބުން. ދަރަނިވެރިން އެމީހުންގެ ދަރަންޏަށް ދޫކޮށް ނުލާށޭ. އޭގެ ތެރޭގަ މަރުވެގެން ދިޔުމަށް ދޫކޮށް ނުލާށޭ. ހޭދަ ކުރެވޭ މީހުން މުދަލުގެ އަހުލުވެރިން ލާރި ލިބޭ މީހުން އޭގެ އެހީތެރި ވެދޭށޭ. އެމީހެއް އަތުން ނަގާފަ ދަރަންޏެއް ވެއްޖެ އޭގެން ބައެއްވިޔަސް އުނިކޮށްދޭށޭ. އުފާވެރިކަން ގެނެސްދޭށޭ. ސަވާބާ ދަރުމަ އޮތީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ ޙަޟްރަތުގަ. އެންމެ ފަހު ކަމަކާ ބަޔާން ކުރައްވަނީ، "وتطرد عنه جوعا." މީހެއްގެ ކިބައިން ބަނޑުހައިކަން އުފުއްލާދޭށޭ. މާނަޔަކީ، މި އުއްމަތުގަ މުސްލިމުންގެ ހަށިގަނޑުގަ ގުނަވަނެއް ބަނޑުހައިކަމުގަ ހުރިކަން އެނގިއްޖިއްޔާ، އެ ކަމަށް އެހީތެރިވެވެން އޮތް ގޮތަކަށް އެހީތެރިވެދޭށޭ. އެމީހާ އެ ބަނޑުހައިކަމުން ސަލާމަތް ކުރުމަށްޓަކާ ކުރެވެން އޮތް ހޭދައެއް ކޮށްދޭށޭ.